Juah-juah lebe man banta kerina. Sambut lebe salam kami panitia. Selamat kerja tahun. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Jadi i jenda kami ngerana, e me mewakili panitia Pesta Rakyat Gendang Kerja Tahun si lakoken i bas paksa enda. Jadi jenda kami ngerana selaku mewakili panitia, gelah ula kari nungkun-nungkun ukurndu. Sebabna melala kal denga jelma si nguda denga, si megegeh denga. Tapi uga maka i bas wari si sendah enggo lansia kerina si cinder enda. I jenda ndai kami panitia, e me pemerintah setempat ras stafna, BPD, mewakili kesen si empat, tokoh adat, tokoh agama, pemerhati, kerina enggo kami tedis i bas paksa enda. Jadi i bas paksa enda maka ikataken kami, ula kam nungkun-nungkun ukurndu, sebabna idah kami pe selaku kami panitia si enggo agak lanjut usiana, menam-menam Kandibata enda pe enggo kurang peradaten. Jadi i jenda kari enggo ibereken kami kari enda acara entisik man tokoh adat, terlebih-lebih man kesen si empat, Surbakti, Sinuraya, Purba Rumah Selat, Purba Rumah Derpih, rikut ku jenda ras ketua adat, i jenda kari iosei kami ia, gelah iajarina kita kerina uga ermasyarakat, gelah ertunggungna uga kin kalak radat i bas kuta enda. Sebabna enggo idah pe melala kal enggo ceda adatta. Jadi enda kari iserahken kami kari man bana, iosei kami kari ia, gelah ia enggo ertanggung jawab. Sabna selama enda lit pe kai pe acara-acara, acara meriah tah pe acara erceda ate, pindo pe man kesen si empat lanai lit cinder sada pe. Lain pemerentahen nari ja si cinder. Tapi si bas paksa enda kari enggo iosei kami kari ia, ai enggo ia bertanggung jawab. Jenari kari ajarina kita kerina uga kin sara adat kalak Karo. Jadi enda me sitik i bas paksa enda, sitik ndai ikataken perkolong-kolong ndai maka sekali me bas enda lain daripada biasa nina, enggo seragam kami kerina. I bas seragam enda ula kari nungkun-nungkun ukurndu. Sebabna pestanta enda 2 minggu ngenca enda iaturken kami jadi. Jadi mindo pemerentahen sanga e, terkhusus kepala desa, maka bage si ban nina. Jadi kami panitia, bage min ite kami seragam kita kerina, tapi ula buat bas kas panitia. Tapi ningku man pemerentahen, terkhusus man kepala desa, i bas honor pemerentahen e ras perangkatna, ai pagi pangkas man potong atas. Man baju kami enda maka, baju kami enda, enda uis kepala desa ras perangkatna enda, i bas ia honor tah piga bulan nari ia bagelah. Jadi pagi potong atas ning kami, meriah ukurna. Jadi em situhuna gelah, enggo ka seragam ka kerina kalak ndai, enggo ka mekap sen ndai keriban atena, ate kena kari kerina orang tua kami. La bage ia. Jadi enda me sitik kata i bas kami nari, kiteken terem denga kami ngerana, ikataken kami sekali nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina, terlebih-lebih bage pe donatur kami, donatur utama langa hadir. Jadi lit ka enda donatur ndai piga-piga, enda pe melala kataken kami bujur i bas pendukungndu ras penampatndu guna ngelitken uga erbahan sama kemeriah kutanta enda. Jadi enda me kata i bas kami nari selaku panitia, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Ia, jadi ikataken kami bujur man bandu kam kerina, senina turang kami, nande bapa, enggo banci kita pulung i tengah-tengah jambur kutata enda, guna banci kita erbahan acara pesta rakyat kerja tahun enda. Jadi bujur ikataken kami lebe man kam kerina donatur kami si enggo muat bagin guna nampati acara pesta rakyat kerja tahun enda. Jadi mungkin tersungkun-sungkun i bas pusuhndu, engkai maka sekali enda pesta rakyat, engkai maka la gendang guro-guro aron. Ya, jadi erkiteken sekali enda piga-piga nande aronta erkiteken sekolah denga ia, e maka la ibahan kami gendang guro-guro aron. E maka sekali enda ikemas pemerintahan desa rikut BPD, bage pe panitia pemerhati kuta rikut ras kesen si empat, tokoh adat, enggo arih-arih kami, maka sekali enda ibahan judulna Pesta Rakyat. Alu erbage-bage acara, nehken hadiah man anak-anakta si berprestasi, bage pe tari kreasi, bage pe nehken uis man si mantek kuta. Sekali enda berbeda ras si enggo-enggona si bahan kita. Jadi marilah sidukung acara si bagenda rupana, gelahna adat i tengah-tengah kutanta enda ula min luntur. Adina gendang guro-guro aron, banci saja sikataken lanai siperdiateken anak-anakta, ise pe pasangenna lanai sieteh. Tapi sekali enda, ateta min, gelahna adat e ula luntur. E maka tokoh adat si mantek kuta tetap kari enda mperdiateken uga kin adat i tengah-tengah kutanta Kandibata enda. Jadi endam sura-sura kami erbahan acara si bagenda rupana, e maka la ibahan gendang guro-guro aron. E maka ibahan kami gelarna pesta rakyat. Jadi endam kuakap man bandu kerina orang tua kami, tetaplah kita ersada, tetaplah sidalanken si mehuli, gelah alu bage mehuli perdalanen kutanta Kandibata enda. Jadi i bas si bagenda rupana, i bas kami ngelakoken acara enda, mungkin melala kekurangan kami. I bas kekurangan kami enda, mindo maaf kami man bandu kerina, marilah tetap kita saling mendukung, gelahna kerina mehuli perdalanen kutanta enda. Jadi, endam kuakap sitik man banta kerina. Jadi, khususna man kam donatur kami si muat bagin menyuksesken acaranta enda, Dibata si masu-masu kerina donatur, gelah alu bage ertambah-tambah rejeki ras pasu-pasu ibereken Dibata man bandu kerina. Jadi, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Dibata kerina sepuluh, terlebih pemerintahan desa, kepala desa, perangkat desa, bage pe perangkat desa ras kesain si empat, ya. Janjinta ras pemerintahan desanta, maka i bas berngi enda me sitampaiken, e me uis beka buluh, khususna man si mantek kuta. Sebab sedekah enda lanai siergai, lanai sihormati. Perlu kusingetken, maka si mantek kuta enda sejak litna kuta Kandibata enda, zaman Belanda nari enggo lit si mantek kuta. Jadi akhir-akhir enda, lanai siergaken ras lanai sihormati, termasuk kam si mantek kuta pe, ya, la kan nindu tanggung jawabndu bage ia. E maka mulai bas saat enda, bas mata kerja tahunta berngi enda, i jenda tampaiken pemerintahenta man bandu sebagai tanda si mantek kuta Kandibata, salah sada lebe si pemena, e me Sinuraya mergana, tampaiken. Weh, Sinuraya. Oke. Si peduaken, Surbakti mergana. Oke. Si peteluken, Purba Rumah Selat. Si peempatken, Purba Rumah Derpih. Jadi man banta kerina si pulung, ya. Gelah sieteh, gelah siinget. Endam rumur sejarah kuta Kandibata, si mantek kuta Kandibata. Endam ia, gelah nggo sieteh kerina. Sebab khususna lebe sejarah Tanah Karo, tiap-tiap kuta meriah erselang kutana, lit si mantek kutana. Lit deba kuta, sada merga ngenca si manteksa. Kenyataanna, desa Kandibata, sada merga, tapi empat erbagena. Contoh, Sinuraya mergana, Surbakti mergana, Purba Rumah Selat, Purba Rumah Derpih. Adi zaman Belanda nai nda kam iergaken kal e. Jadi akibat super sibukta kerina la desa sitik. E maka salut kami man kepala desanta ras perangkat desa kerina. Mulai enda wari enda, berngi enda, kita lestarikan kembali tradisi kalak Karo, khususna i kuta Kandibata, enda me si mantek kutanta. Tepuk tangan lebe sekali. Oke. Jadi enda me ia, gelah ietehndu. Bujur ras mejuah-juah kerina. Mejuah-juah. Ya, jadi jenda sitik i bas kami panitia bage pe sekaligus pemerhati kuta si nitentuken pemerintahan kutanta bas Kandibata enda, ngerana kami sitik man banta kerina. Ertina sope lenga irencanaken kami i bas pesta tahunen enda, enggo ersada reh kami sangana sesuai ras kata tokoh adatta, makana isehken kerna sada penghargaan nandangi si empat. Jadi enda pe selaku panitia ras pemerhati kuta, isehken kami enda sada uis beka buluh nandangi tokoh adatta. Engkai maka iendesken kami, erkiteken enda tuhu-tuhu i bas penuturi tokoh adatta maka idalanken kami kerna sura-sura pemerintahan desa bage BPD. E maka man kam tokoh adat kami pe, enggo ersada reh kami, bage pe pemerintahan BPD, la ketadingen panitia, ras pemerhati kuta, kam pe ibereken kami enda uisndu. Jadi arapen kami, tetap kami pengarapen man bandu, maka kam tetap si ngajar-ngajari kami, gelah kai si isehkenndu nandangi anak kutata, banci pagi sidalanken alu mehuli. Enda sura-sura kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Iya, tepuk tangan kita kerina. Ya. Perlebe sikataken mbue bujur man Tuhan, erkiteken tetap temanina kegeluhenta. Si pemena lebe ikataken kami bujur man pemerintahan Desa Kuta Kandibata, bage pe man panitia pesta rakyat kerja tahun i bas tahun enda. Sada kemegahen man kami erkiteken iingetndu denga kami, iingetndu denga gua kin nai sejarahna kerna kutanta Kandibata enda. Bangga kami, kami kesain si empat iberekenndu denga, janah iingetndu denga kami. Lang menurut pengingetku selama enda, langa enggo pernah iban acara si bagenda rupana. E maka ning kami man bandu pemerintahan kuta ras panitia kerja tahun enda, bujur kal ikataken kami man bandu. Janah arapen kami, jenda nari mulai kari ke depan hari enda, kami kesain si empat i bas acara-acara si lit i bas kutanta enda, kami mindo usur dukungen i bas kam ketua adat nari. Kai kin seharusna ibahan kami, ajar-ajarindu kami, erkiteken kami pe langa bo lit kal pemeteh kami. Janah ningku man banta kerina, marilah kita tetap melakoken si mehuli, gelah mehuli kerina perdalanen kegeluhen anak Kandibata enda. Sabap bagenda nina Tuhan, "Adi suanndu si mehuli, enggo pasti mehuli ulihna," nina. E maka perlu sijemak prinsip enda, gelah alu bage malem pagi ateta ndalani kegeluhenta ke depan hari enda. Bujur, mejuah-juah kita kerina. I bas berngi si sendah, kerja tahun pesta rakyat Kuta Kandibata si malem. Enda landek kam karina ralo-alo jumpa tengah. Asa kai kam orang tua kekelengen kami. I bas mata kerja tahun, mburuk-mburuken pusuh metedeh. I bas paksa gundari, teridah metunggung mehamat perjumpanta sekalenda. Landek kam karina asa kai kam panitia, panitia si latih ngaturken acara enda. La ketadingen asa kai kam BPD perangkat-perangkat desa. Tambah tunggungna, tambah jilena gendang enda. Sekali landek kam karina ras bapanta si mantek kuta. Sinuraya mergana, Surbakti mergana, Purba mergana, dua kali nolih. Tambah ka jilena i bas gendangta enda. La ka ketadingen kam, orang tua kami tokoh adat Ginting Manik mergana. I bas kam landek ralo-alo bagenda. Enggo kam ndai karina ngerana bapa kami nande kami. Mulai kin ndai panitia mbelasken kata pengalo-ngalo. Iumputi ka erbelas kepala desa nuriken turi-turin perjumpan tenda. Enggo ka kam ndai erbelas tokoh adat kami, bage pe kam bapa kekelengen kami si mantek kuta. Adi dengkeh-dengkehken sorandu ngerana ndai karina, mulai kin ndai ngerana bapak kepala desa Sembiring mergana si la pergogo e. Ase enggo belangna kuta kusiar-siar kerja tahun enda, seninangku. Adi bagi perbahanenndu endalah perbahanen kepala desa tiap-tiap kuta. Reh nina ukurku, Mama Biring mereka ro. Ntah labo min sempat terkikis budaya-budaya kami kalak Karo e. Sebab bagi kata si katakenndu ndai, la sisadari anjar-anjar enggo terkikis budaya enda. Baik i bas perlandek si nguda-nguda ras anak perana. La ketadingen kepala desa, seh ka nge katandu e man kami karina perkolong-kolong si nterem e. Adi gundari la kencang lagu panas ndeken perkolong-kolong e, lanai main nina si nterem e. E maka bage, Mama Biring, luar biasa kuakap sekalenda kam panitia ras temanndu sendalanen e. Banci teridah budayata tengah-tengah kuta ntenda. E maka cawir kam metua, seninangku, ula magin-magin kam kaina panitia. Bagi kata si ngerana ndai, lansia gia sekalenda karina panitia, tapi nanamna mbagas perpanna, Mama Bengkila Impal. Sedekah enda si nguda-nguda anak perana jadi panitia. Pilih-pilihina nge rusur perkolong-kolong e si panasna. Enda sekalenda kam orang tua, tenahkenndu ka kami perkolong-kolong tahun rendah, bapangku. E maka bujur panitia, sehat kam karina, ula magin-magin, ula sakit-sakit panitia. Bagi baju seragamndu e lah ukurndu karina, ula sipandang-pandangen, langa isungkunndu ukurku. Tiap-tiap tahun kamlah jadi panitia, gelah aku rusur perkolong-kolongna. E maka bage im Karo mergana, Sinuraya mergana, Surbakti mergana, Purba mergana. Bagi katangku ngerana reh lebe ndai, sedekah enda lit pe guro-guro tengah kuta ntenda, kalimbubu. Arah duruah nari ngenca kam ndedah karinana. Sada pe la lit kam si muat bagin, sehingga enggo ate-ate kami rusur pelandek ras perbahanen kami. Mulai jenda nari terus ku pudi, gelah teridah kutakan Dibata taneh si ertuah, taneh si radat. Jenda nari terus ku pudi, benahi pagi guro-guro aron tengah kuta ntenda, bapangku. Ola pagi rusur si panasna tenahken kena perkolong-kolong e. Adi panas rusur perkolong-kolong e, lagu lama e lanai masok, bapangku. Kam pe bage i Manik mergana, kitik-kitik motor sedan kami. Kam selaku tokoh adat kuta ntenda, kalimbubu, sehat kam ngajar-ngajarken kami anak-anakndu, kempu-kempundu. Bagi katangku ndai, ijakapndu kami la tengteng, kam selaku tokoh adat, gelah ula pagi kami nipi-nipin ciger wari e. Ula kami papak bas dalan pinter e, kalimbubu, ajarken kami, tapi ula tembehi, Ginting mergana. Bage i bapa kami, mejuah-juah kita karina, ula magin-magin, ula sakit-sakit, seh sura-suranta, termur-mur panitia. I bas waktu si singkat banci terlaksana guro-guro ntenda. Aminna bagi si latih gia akapndu karina, bas latihndu e ipulung karina orang tuanta, em nanamna si suankenndu ndai. Bagendam perkolong-kolong si tenahkenndu, sibar bage pasu-pasungku. Totongku enda me totongku ras beru Tarigan, Dibata si jadi sukut, tengah-tengah perjumpan, pesta rakyat kutakan Dibata si malem. Ya, tama laguna ku gotong royong, gelah teridah pagi kutakan Dibata taneh si bertuah, ergotong royong mejile pesikap kutanta karinana. Nde gotong royong bapa nande kita ndube, pesikap kutanta enda maka tembe. Mari dage bapa nande gotong royong kerja sama, mbangun kutanta enda gelah lampan dahinta timbang ola nai rayo. Ola nai min rayo. Adi gotong royong Mama Ginting ula pertewas. Adi pertewas la kal banci mbelang bekas. Mari dage Mama Ginting gotong royong kerja sama. Bangun kutanta enda, gelah lampas, dahinta timbas, ola nai rayo. Maka lampas, dahinta timbas, ola nai min rayo. Banci kam rende, Bengkila, gotong royong. Gotong royong. Kan aku apal perbe. Oi, malem kel ateku natap kami, Bengkila, dahndu. Gotong royong, gotong royong, gotong royong, bapa nande, kerja sama. Ola min bandahin serung, tupung wari gotong royong, gelah lampas. Dahinta timbas, ola nai rayo. Gelah lampas, dahinta timbas, ola nai min rayo. Gotong royong. Gotong royong. Tepuk tangan kita sekali si meriahna buat panitia ras kerina tokoh adat ras si manteki kuta, nake. Meriah kel ukur ke dahndu. Iya, Mama Ginting. Gotong royong, gotong royong, gotong royong. Ula min bandahin serung, tupung wari gotong royong, gelah lampas, dahinta timbas, ola nai rayo. Maka lampas, dahinta timbas, ola nai min rayo. Gotong royong, gotong royong, gotong royong bapa nande kerja sama. Ula min bandahin seru, tupung wari gotong royong, gelah lampas, dahinta timbas, ola nai rayo. Maka lampas, dahinta timbas, ola nai min rayo. Bapa nande tura